Waama diggoona beetote oogeet Kafi Televizhiinaade dabbechinoot, Kafi Televizhiinaadochi gooroch qanniti haaninoon yecha giddeton, haaninoon yaabe Mihret Maam, yego Geddam taane. Ciirooch beddaana gallaame gooro, haanena waan beshemona. Canni dubbiyooch 2017 yeyye natoona bocce umiye malleenoon gaachoona 602 humoye dambe kuntaale yeyyo dano hakketo tuno getteete. Dubbiyo mikkire kexo 4nne guude 12nne nati 43nne kotee injoon gawaatite. Fitsum Teshom xaa'ooche qannaye shakkiton qoccito Gaawo dabbi momon giddeemmone. Canni dubbiyo 2017 M.N. yeye goorochi bocce umiyon gaachoona 602 humoye dambe kuntaale yeyyon dano hakkeyo getteete. Dubbiye qeejje mikkire kexo 4nne guude 12nne nachi 43nne kotee injo kottite. Canni dubbiye mikkire kechi inde ya'ane nooneno genne Ayelech Immiti mikkire kechi beshet baajete nachi inje qulloon giddita ubbe qaaroona kachiki injo kotten. Mikkire kechi hille inde ya'ane nooneno doono Hayile Abaati mikkire kechi shuune iriportoon gidditino tunemmona. Dubbiyooch daqqi daqqoona giiti shuraaroona wodde kuxoona gaawe degawaato bekketi tunon biriiton. Inde qeejjechino doono Terefe Gebre Maariyam ebi goorooch bo gettitoochana baajete natooch dubbiyooch yeyoona yeyittino diciyooch hakkimi shuraaro beeti tuno, 7,919 dambe hektaare budo barbare yermoona ummito tunon tiijjit wulleeno, aannobe shaahe yermoona goomi gaata 666.75 hektaare besho beemon riportoocha biriiton. 2017 maaree natooch ikkinnoona guttinne guude bocce umiyoona 602,062 dambe kuntaale yeyon dano hakketo tuno biriyeet. Ebiyo shaahe gooroona bi goomeemmona 28.5 beshi bi danoon doono Terefi riporto bekkiite. Canni dubbiyo kote bocce umiyoona qaawe teepho baaroona ebomono macaaftoona kicoona barbare daadde beccena'ona archeto tuneemmona yeye oogisho goorooche goorooch daakkibe womon giddet riportooche digeno hakkeete. Bune yeye shuunon cinnimmona baajete natooch 4 miiliyoona 276 hume bune buchicho bechooch qannito tuneemmona eboshiiche 3 miiliyoona 124 hume bune buchicho becho hakketo tunoono getteete. 13.8 toono machetona 8.67 machiyaanona ebomono 23.38 toone buno aagete gabiyooch bi giddon riporto malleteto tunemmona ebiyo yaamoona goomimmona giisheche gawaato tunoono digeno hakkeete. Macce gaachittinon xiishooch giibeet qiicco daachecho tuneemmooch qoodeesh kuxino degoona dabbon gedo qaammo tunon Shiishonde dubbiye mikkire kexo shalligichite. Mikkire kexo 7nne nati 4nne guude 19nne nati kotee injoon gedon kottite. Saameel Qocciti xaa'ooche shakkiton Tsiyoon Taaddel dabbi momon giddeemmine. Mikkire kexo bi gawaatit indinde shuuneena'o toommooch giddet riporto bekkii beetoomon 2017 baajete natooch gallaame qeejjo ikonomina yibaare gattoona gaawe daacho kobereete. Dubbiyooch dambe kindibeet baajeton qaawet shuunooch heechiyo ebomono gixoon taatoona kicoona meeshe wochiye shuunooch giit qiiccoona gaawe daacho kobereeto tuno xiisheete. Ebiye besheta ikonomi gattoona gochi qeechina'o boono beemon shaddeemona maahi bushaarittino xiisheemmooch ebomono buno bi xurittino quyetinoona uummeemmona daggi gabiyooch bi giddeemmooch meeti qiicco giito tunon riportoocha xiisheete. Daakkoona beemi aaxxon kettiyoona maahi bushaarittinon xiisheemmooch giibeet shuuraaro daachecho tuneemmooch qoodeesh kuxina'o konjo immi boono shuuneemmocho malleteete. Giddet riportoon timoo tuniyoona qoyiton immit mikkire kechi naayina'o ubbe gattoona shuunebeet shuuneena'o kuphimmina'o tunon tiijjichi gubbicho kuphita dabbiya beddiye iteete. Ebomono yibaariyoona gallaame qeejje gattoona beshe daachon koberiyooch konjo immi shuuno qaammo tunon malleteete. Xugge daqqoona giibeet inje xoobeena'o goori gooroona kuphita boono dabbeemmooch dubbiyo waane giibeet degoona dabbo qaammo tunon biriiteete. Mikkire kechi naayina'o tiijjit shalligeena'on timoo tunoona biriyon immit Shiishonde dubbiye mikkire kechi inde ya'ane nooneno ooges doono Taaddese Yemaani xugge daqqoona shuunebeet shuuneena'och qoodeesh kuxina'o yibaariyoona degoona dabbo geddibeetina'o tunon biriitone. Meeshe wochiye toommoocha bekkebee xirteena'on biishoocha digene shappeena'o bekketeete it inde ya'ane nooneno yibaariyo ikonomina gallaame qeejje gattoona beshe daacho kobereemmooch qiicco giibeeto tunon malleteete. Maachenoon poletiko ikonomina ibaare gattooch qoodechinoona maacco immechino tuniye qanna shuuneet shuuno gaawe daacho bekketo tunon Kafi Guude Bilxiginne Paarti gatte koore kexo ariichite. Guude genni qoshe koore kexo beshet baajete natti gawaate qoppoona 2018 yaame toommooch qoodeesh kuxinooch tookki ihaatiyon geddite. Taammirat Ilichi daakko beete. Xoobooch danoona qeche ibaaton geddit Guude Biltsiginne Paarti gatte koore kexooch poletikoona maccee dan yegatte wulleeno doono Taakkele Taammir Biltsiginne Paarti shaawen yaabo bi kottit gooroche tiijji genneena'ochi qoodiyon diciyoona meeti shuuneena'on gawaate toommooch danehe itone. 2017 baajete natooch genneena'o boono kocoon kuphiyoona uumiye shuuneena'ona poletike gatteena'ona qoodeyoona gaachecho boono tunoon malletechi dabbimooch yebin kuphiyoona gallaame daacheena'on koberiyo qaawammo tunoon digenitone. Guude Biltsiginne Paarti genni qoshe koore kechi wulleeno genne Itaagany Wold bo qoodoona beshet baajete natooch genneena'ochi kocoon kuphiyoona ceeni mado mocere buchiche becho goppiye shuune mashe wishiyoona yagi aadooch beeti yeqqebech indeena'on degoona shaahimmi shuuneena'ona gallaame daacheena'o koobereyoon gettitone. Genneena'ochi maace immi heenoon kuphi dabbiyoona ubbin qoodiyo hakkim politike hiinnoon gamicho qaawammo tunono biriitone. Noona Biltsiginne Paarti bi shuune beeto ashoonti mootune ine bi tunetoch indittinoona wotta gennino'och beshe moo wemmi amooch politikoona ikonoomina ibaare mooshoona boono gaachemmoch gaawe hinnoona boono gaachemmoch bi kotii beet indinde gaboon yechi itiit paarti bi tunetoch ebi gennino'o ubba beet no guude daqqoona beet gennino'o naayo tuneba no degechino'o boonosh ikonoomina ibaariyoona tuneba politikoona gaachere shooyetiqqe Biltsiginnoon gaawe hinnoon boono deyommoch diccire shoche boono kexono boono kitaamitono boono michiyommoch goye shuunono tuneba bari bare shuunoona hin shaaco beete gette beet, irite beemmi irito gette beet mooyon aalliyooch bulla boono kocoona boono shuunere gaawe daacho boono deeyemmona 2018 Maare Natooch gaawe hinnoona iritoon toonoomo no ciinnemmo gaanno beshe yeeyittino darere no shuunemmo tunebe immi wochoone ta beshiimmo. Xooboocha guudoona ebommono kaachet dubbeena'ona katame qeejjeena'ochi 2017 Maare Natti genni qoshe koore kechi gawaato qoppeete. Xooboon qoodeetina'o daggooche no yibbaatit qoyite mechina'o genneena'ochi kocoon kuphiyoona paarti inisheetibeena'on shuunooch heechi qanna boono qoode heenoon kechemmina'o tunoon gettiteete. Goye gatto beete, doye gatto beete, iiwe gatto beete, ebi gatteena'ona wodde shuuneena'o shuuneteete gatone. Illa ikonomi shuuneena no waammona ebi no paarti inishitivo ወይንም no paarti deshkindi beet bari bare wocheena'on tiimo tuniyoona ሌማት ትሩፋት ወይንም no maayon ወይንም no maayon no hakkemmoch woy no daaddoch goyiresh no daaddoch beet showeena no qellin hakkemmoch no kexoche beshiresh gabiyooch no giddemmi hinno beet qoodoch aroona tiiti hinnoona no keejje katame xuggeena'on bare bare ooge shuuneena'o shuuneteete, ebi tiimo tune mulla no paartina ne gatone. Paarti genni qosho ebi bi shuuno oogeemmoch diccemmoch bari bare degeena'on hallibe buwaati hinnoone beeto. Baro wotta deshi ikonomi gattoona namemmona wottalla indittinoona no genneena'olla politikoona boono iiqqo uumibe boono shalligo diccibe hammemmona wotta ikonomina diccibe hammo qaabe qoodoch desh bedda beete no indeena'o no maneena'o boono ikonomi iiqqo uumimmoch illa no paarti deewiti ሌማት ትሩፋት inisheetivo beete, barbare inisheetiveena'o daggooch giye shuune daachecho boono tunemmosh shuuna beeti hinnoone beeto. Ebichi noonalla wodde koceena'o wodde koceena'ona no indeena'o machi machi shuuno no tuneba, baakke shiijo no tuneba, barbare shuuneena'ona shuune daachecho boono tunebeeti hinnoone beeto. 2017ch no shuuneto wodde shuuneena'on kinda shuuneton እንግዲህ shuune shuuneena'o shappo beete no immo gaatona be gibrinnoona timmirtoona xeenoona hibreto deshi dembe katame mawaaqiroche jammara adesh beetesebo beddahana genno bi kisho quyaano ማለት ashi kisho quyaano biinna bi qeyemmo tune ana getone beemon አንዳንድ ጊዜ beemi aaxxoona tookke boonoshi beemona boonoshi xuuxi achemmoch wodde shuuneena'on handi haase mandaro geta genneena'o boonoshichi adderejaajetoona gii'i boonoshichi kocoona getona gii'i boono shuune beeti hinnoone beeto machi shiijoona bage aangiyoona. Koce shuunoon kuphiyoona yecheet baajeti natooch gallaame daacheena'on kooberiyooch koonjo immi shuuno qaawammo tuno getteete. Kaansaro wodde ashoon ciichim bi beeto, biijjim bi beeto, irsoo geddim bi beeto, wodiyo hakke wodiyo hakke gooroona waa anoche iiwe aadooch bi hammemmi gaawe shalligoon immaano geta iiwe aadooch bi woyemmi mooyon men adderejaajeto men no kuphit adderejaajetoona waa anoche iiwe aadooch waa ciicha bi gati gaatana atto danahan qitoche wodiya lettoshi yaabe beeto genno xuneto yedabba geto ebaroona beet mooyon wotta gaawe shuuno shuuneto beete. Hammi Bonge, Jimma, Addis Ababa da hammi wodi waatino beete. Wotta bare raqqoona wotta ebi wocho hammi gaminoona bi shaggi qayocheti yena wodder tokki ibi kashono aallibeet genno beemon xiisha no beet mo beete. Ikko aron በደንብ መስራት ብትችሉ ጥሩ ነው። Baro iiwe tomoch wobone. Wobe tomoch shuune shuuno hallamone. Wobo bi beet raqqoona wodde mooyon bi shuune. Irito biire beet, haybo biire, wuxi beete. Irite tomoch asho beete. ግን no adderejaajeto no wocho icheete. Wocha icheto ikko aron. Ebin deshi hin no shuunemmon bare mootone. Eboshi boshi shalligommi noche. No adderejaajetoch beeti no nayeena'on boono qitanomo boono iritaanomon. ያው shuuno shuune beemo, beete, ame daqqo shuunete ኢሞን ማየት ቢቻል ጥሩ ነው። Ciirocheena'o gutte huma araashi mitte maareena tiyame tommooch googemmashamiye sanedoon dukke yoona iihaatiyo toocciteete. Qocoona yiiphoon quye waammi shiijjerooch besheeqqa'i gabini shuuno shuuneebeemon Kafi guude qoco turizimoona ispoorte yaabo ariichite. Yaabo 2017 gawaate qoppoona 2018 baajet natti yamo eboommono Mashqare baare shuuraarikke tommooch booyeete. Antene Fiqaaduch daakko beete. Yaabe ulleno Genne Taariku Ataakel yaabo 2017 baajete natooch qocoona turizimoona ubbe gattoona koonjo ima shuuneto tunoon gettoone. Qocoona kiinoon quyoona shiijjerooch beshiyoocha shuunee beet shuuneena'o kupheena'one iti Genne Taariku turizime gattoona Kafi biich beet gaannooche turizime shagexeena'on bariyoona uumiye shuuno shuuneete itoone. No guudo wodde gaannoon yechi'i, kiinoon yechi'i, qocoona turizime gattoonon gaminona yechiqqi yamoon qannay'i shuuneebeen eboommono daacho koberibe nattite. Ceegattoon ciinnimmona qoco beete, noono beete, kiino beete, ubbe no konatittino beete. Aroocha ciinnimmona, koonjo yimmona, ubbe no macceena'on shuuraarikkoona, guude daqqoona, mikire kaxo, gido immit gidoona, no noonon uumiya'a shuuna no beet hinnoona, gaawe daacho no koberiyo batteyaanone. No noonon kuphiyooch, no qocoon uumiyooch, shiijjerooch beshiyoocha beet mooyon, andi bi beet daqqooche gamichikki, dicii hamo noon qaawimo tunoono bekkiihe. Shappeena'o yaa no qoppeetina'o, bariyoona noonon gaachoocha, injo yaaboocha, giixe ketina'on, bare bare goreena'o, no ubbe guudooch, 12 dubbiyoona kateme qeejjenooch, giixe goreena'ooch, xejjoocha beet irto, amaarina baa tuno, Kafin gaachiyaani xejje hinneena'on, no dabban irto beemo no bedda qoppeton. Xoobooch danoona yibbaatoon ingeddit Kafi guude Bilxiginne Paarti koce gatte ulleno Genne Xiyoon Taaye guude macce qocoona kiinoon uumiyoona gamiye dane budo tuniyooch shuuno qaawihe itoone. Ikke shiisho, shiishoone geta biichi shiishittine ariichiyo icheemi baachuteena'on yechiti yaaboone getone. Shabaatte maare natoon ittooshi qoppemmona gogoona, noochi qocoon uumiyooch, qoce tommooch, wodde shuuno shuuneete getone. Illa qocooch no eeppi shafiro, no maami shafiro, no gaare shafiro, bari bare wodde qoceena'o beeteete. Ebi qoceena'o shuunoona bekkere waammi shiijjerooch boono beshemmooch, beshet 2017 maare nati noochi konatittino tunet Mashqare baaro baaremmona woddi wodde no kiineena'o bekketeete getone. Ebi kiineena'o illa bekketo hinich beet ittooshichi yaabittinoonane. Andoona illa qoco geto noonoone, qoco geto biichi beemi bari bare shafiroone. Eboshin kuphii hamo qaawihe. Beshet natoon no gawaatimmona shappit mooyo amoone immon gaawuchi yibbaato qaawihe getone. Noono injoocha baa tuniyaan beetena noono gafoocho yibbaato qaawihe. Illa gafooche kottitoone aageto shaggemmo. Bi noonoona Kafecho bi shataachemmoch, bi yeelliyaachemmoch gido icheti yaaboone. Silezi xejje bee xejjeena'o, malleteena'o, yibbaateena'o, Kafi bi konatittinoona kuphere Kafecho kuphoone, Kafecho biichi konatittinoona yeelliyaanone, shataanone. Ebich, ebshi jaroon ariichiyooch, kuphiyooch gido ichet yaabo bi tunet qoodooch beteley noonon yibbaatoona, kooroona, beemona bekkiyo qaawihe getone. Illa 2018 maare nati yamoon no yamimmona and no shagget daqqooch noochi konatittino tunet no Mashqare baaroon aan no baa gaawet hinnoona ebi aaf baareet gooreena'oye beshet hinnoona baare'i beshete. Haduricho, haduricho wotta biichoye besheto ani giisheto tuno qaawiyaache getone. Silezi bi beshiyemmoch maccoon shuuraarikkoona, noochi konatittinon ariichiyoona andoona ooget wullittino icheto hinke xooch beetaashiche getone. Yaabe 2017 maare natti shuune gawaate ripoorto giddeto tunemmona gamini iihaatiyo qoodechi kuxina'ona giite. Qocoono tunaba noonon uumiyo konatittine wutto tunoon diganoona shuuno qaawihe getoona qoyte immechina'o shalligichiteete. Tiit qoyte toommooch guudee yaabe wulleenona wocho icheta. Qoce shuuno ikke kuxocho baach tuniyaano ubbichi qiico qaawihe, it genne taarik afichoy beshit hinnona shuuno qaawihe itona. Abo mono gutto maara shimitte maarenatti mashqare baaron afichoy beshit hinnona oogiyoch andin kotti shiiche qannon gedo qaawihe itona. Kitaamite diggittinoon xiishoch hukkeho halliyaan beeta shiichi wushoch ubbiyona koonjo mishuuno qaammotinoon Kafi guude qeejjo shalligichita. Kafi guude poolise yaabo beshet baajete nati gawaate qoppona gutto maara shimitte yame toommooch ihaateon geddite. Habtaam Wolde Sillaas jaakobeeta. Kafi guude poolise yaabo guttu maara shabaatte maarenati yame gawaatooni qoppeto tunemmona guttu maara shimitte maarenati yame kaatte toommoocho gogoono qoppete booyete. Ciire gawaate qoppoocha guude daqqoona hukke wushe shuunooch daacho koberibe womo kaamoona qoppeto tunemmona maccee tiqqee hukke wushe toommooch gaawe daachooni koberiti kutina'ocho goggiye wojjo icheete. Ebi wojjoon daneti kutina'o noa donatookki boono gedditi yagoona dabbimmono tiijjiteete. Gallataho noochi guude poolise manajimento desh kindoona noochi shuune toommooch degoommi ibeetena noon tookki ina xuggo bedda kindiina degoommi bigete tookki yeshaqqano shuuna betone. Poolise manajimento tunaba poolise koore kechi hajjecho desh beddano dego boonomi beto yeshaqqane no shuuna beto. Guttu maara shabaatte maarenachi yame gawaate xoobo ebi shaahon bi gimmo noogi gallatimmone. Ebi haaf xoobo giyariyaanone. Gaawa ga'oona nira ga'oonon barite icho gaawa xoobon boomon qexxaawo guttu maara shimittooch tooccim xooboocho gimmo qaawi beeton kotiyo qaawi. Wojjon ciinnimona oogichiqqi imirikkimone. Ebi bek desh kindiqqina maccon poolison yeshona, gaawe shuunon shuuneqqi hukkoche xalle tuggon bariqqina, guudoch beetona tookki shemmiyona diriqqina. Hiniyo bek wochine qaawe beet degon. Ando hiniyo beshit wojjon no damme moch qoyito imma beena. Hini ebiye bek beeti shuunena'on, desh macciresh, geleltenya amakaron koceet aderejajeton yeshona, shoye geenena'on, haymanote marena'on kociyona, ciinnim kuxona tookki shemmiyona, ebiye beshon shuune hone beti shalligone taana bete. Poolise ajjoch, yaw, no gemmona, ta gemmona, shiichiresh, ta iqqon baach gaacheresh, woy poolise iqqon baach gaacheresh, ebi bugaat daachon kobere motane be shalligoch an tuniyan betena, desha maccon ikkochiresh, maccon iqqo tuniresh. Hukke wushe shuunon shiichiresh doya dojjeymona, kaamona, macco ibiron gondon shiixiresh. Hukke wusho, hukko gato illa beeti limaatochot neba, barbare shuune shuurare qemoch, ogato lotine beto tunon. Desha nayon, desha beeti macce quxina'on, digeniyo yecho qaawihe, i beeti yamon shiicha yamati yeton. Guude poolise hajjeech inspekter Axinaafu Abaate xoobon ciinnimmono dabbimmoon yee bokaadheto. Hanaach guttu maara shabaattoch shuunet shuune gawaatona guttu maara shimittoch shuunemmi yame toommooch ciinnim quxunon tookka aana no gammona no ihaateto. Bicha ingidih guttu maara shabaattoch gamin wodda shuune no shuunete, hukke wushi hoona, tiraafik hoona, phir hoona, shuunatawaat wodda daache no beheete. Shuune daggo wotta shappit moyina'o, wonjit moyina'o, dabbim gooroch tat beddim moyina'on no qoppat moo beete. Hinnatooch wodde hukke wushe shuuno gawaateete iti hajjeechino, ebi diggitine shuuno gawaateeto ubbichi shuuraaroonane itone. Poolise goromba tuniyan betana ciinnim kudunon tookka maccoon kociyoona, maccoon tookka no shuuna shuunona, wodda daachone waato. Indittinona, yaw 10%oon hukkoon kettemoona ane no yammito, no shuunat, gamini shuunona, kociye shuunona, macco bi geddit emirikkim degoona, 12%oon no kettit moo beete, ebi geto, ballak shoy damba shuune shuuno beemot nooni bekki beet moo beete. Bariti kaattoona hukke wushe shuunoona daachooni boono kobiriyeemmochi tuniiti naboo amoone immiyechoonoti jaam hajjeechino dabbimmono malletetone. Ebe maach oogicha adaacho no debatawa moone, pooliso desh macco angidda ina gaaco imo biin qaawihe. Macco getti beet moyon ella waaya ina tata wochon imo biin qaawihe. Macco wan kat no biin qaawihe beet moyon yecha ana wodda shuuno shuunete. Ebicha mo qaawihe, desh xuggo kende ina koto biin qaawihe, kota shuuno biin qaawihe. Xuggo wotta kota shuuno cha mo qaawihe, gaaco bimmem kexo beemo qaawihe beet moyon. Gogona maccon tokka mashama ana, hin 2010 abba xuggemenne poolise yaadon maccon tokka ana, gofiya adiriya ana, shoonon gijjit moone beto, ebi emirkim moone, wotta maccona beemit dego oogichi ina emirkim moone, aron kuphi idamo qaawiye. Inspekter Atnaafu Abaate guude raqqoona daacho kobariyo macce shuuraaro yaabachona beggimi kudi shuuraaronane getona dabbimi wochono beshiitone. Hukko halita shino beegata, sherono bono echiyemoch, bono boyeyemoch kichi mo biin qaawiye, acho qaawiye ache. And ikka kitam to no mamona hukko halle ina, ashqetoch ami asha bet no bete hete. Gafoch ami asha bet no bete. Ebi tato to no ne, ibet moon macco gauchi ina, degana ina, nooch kiho mo biin qaawiye bet moone beto. Beqa digit no shuunon mo sho mi, koonjo mi ina, shuuno qaawiye bet moone beto. Hin traafikoonot nagata, no traafike poolise no, no qoppa bet qoppo bete, andot nagata, hin 2010ch bekka shappa moyino behete, aro maciresh, yamire no shuunem shuuno bete. Tunaban gin wotta macco no bideg bedamo bete. Hin traafike poolise boone bekka bete sinemigbare irato bete, daache shappo bete, aron qoppare tache moyino, no qoppa wodda qoppe no behete. Traafike poolise naayoche titno behete. Bono iraashitno, muccatno behete. Shuune wulit naayoche titno behete. Wotta macco ki kabona mone bidegan mo bete. Shaayoch 200 qocci wa ina, ambicho qoccene mona, 50 biro qocco gette bet mo bete. Ebo moyo qaawiya notno gaawichi ina, macco degana inoni dego qaawiye bet moone beto, ila piro no tanaba, yaw pirona, deshe taggo wa mona, kota mixo mo biin qaawiye ache, kota taggo mo biin qaawiye ache, kota mixo wa gata, eb kota mixo ne ina, aroch bet macco gallaxi kichon imo biin qaawiye bet moone beto, ebich and kottat shoyin ahun gaawichi mo qaawiye, gawatti dubbiyoch gutta xuggone, hukkoche xalat xuggo geta direto. Ebe moche bara xuggoch biyamano, amoche bara dubbiyoch biyamano bet moon, yamano shuuna be shuuno bet qoodoch, macco no gawoch, nexaresh, non tok shuuna be bet wocho moch qaawa ane oogicha galato. Hin baajete natoch 50 hektaro dambe budon shaayona qaroch yemi shuune bibemon Gimbe dubbiye goyo kitamite qoyona ibaare shuune kore kexo arichitan. Kore kexo shaaye buchiche qannayon yesheta arichon qoodesh kuxinoch immite. Dubbiye taate dane moshoche dane tanon Birukitayit Birhan dabbimomun giddemmine. Buno shaayona macaafitte qaabe abgime Itophiya woraafoch halle gaanona aricheto tunemona ikonomi gattoch ooge heenecho tunon buno shaayona macaafitte daayirekterono doono Asiraat Makur gettichi gattona dubbiyo wodde shuuninawon shuunona daachecho tune beedanehe itone. Woraafo goye gattona dabbimmi gooroch koonjo immit gatteenaoche buno shaayona macaafitto ikkoone ichi Wushwush shaaye uume heeno oogeto tunon gettitone. Iche bee taricho gaawe daachoch shakkiyoch gaaweto tunon gettichi Agelli buchiche aadoch qannayona daachecho tunemoch dubbiye taato Wushwush shaaye uumeyona gattona shuunebet bare bare qoodech kuxinawon galletetone. Agelli shaaye buchiche aado beet daqqo gaaweto tunon Wushwush shaaye uume qoppechino doono Gaaddisa Tesfay gettichi shaaye buchichoch qannayona becheto moch arichon immitone. Woraafona yechet shaaye uume inishetivon timo tuniyona dubbiyo yaamo kichona koonjona shuunebetone iti dubbiye goyona ibaare shuune gatte wulleno doono Mebraatu Gebremedin gettichi 2018 M.N.na 50 hektare dambo yaamona shuunebeto tunon biritone. Dubbiyo bunona bare bare gatteenawona koonjona shuunebeto tunon dubbiye taate inde cekkechino doono Axinaafu Geetach Agelli shaaye buchiche aadoch qannayona shuunebeto tunon gettitone. Eb shuunoch giit qoodech kuxinaw daachecho tunemoch hakim arichiyone it doono Axinaafu eb gawaatoch woraafo immibet dego oogetone itone. Ooget no addi dabbechinot gooroosh no qannayit hanenotosh dabbitnon shaahete haneno. Yaababe Mihret Maamiyago geddetechis no addi qanninon tooki gallame gooro.